Lingi ja ra ade di amania dohoku La Man ke doho, ntoi da wara habana. Ire samonto ja re puru-puru janga ara uma ke ni. Ipi ja ra lao mbora mena da wara kone haban. Hido lokoku, ncango wa'u tahu di ngaha kai. Ake tabe. Wa'u mpoi mina ni'u ya? Oh no. Innalillahi. Kone wontu kali ncango kai mina ni'u ke ni. Ra antri nahu dari jam 7 pagi sampai jam 1 siang ku raka kan. Mpoi lalon. Kone wontu kali ncango kai. Lao mai sekali sebulan. Au fiki pemerintah doho ni. Pindah kencang, nahu ma kambali ya. Kombi kalau kakak ni, suru ma. Nih, suruh pakai. Nah, ini doho macam kan, kombi mana apa nanda doho, kalau latih dulu. Nah, pete tawan semina paki kai be. Nah, pala, paki ngaha pala. Yo, suruh aku lah, maka. Rahel, tahuru ba dou, la tahuru. Ira Ruma e, ti kone ake di kocu kai doho e. Huru ba dou, la huru ba dou, la huru ba dou. Eh, jangan lo kayak itu. Tuh, usi isi ke rumah. Kacei na manusia purba, si ake ne'emu fu'u jambu kami mesti kati kapa ake. Maringu ake ne'emu fu'u jambu re, made ne'emu fu'u jambu boter cuma tepanggakan. Ira lokoku, jeng e, ede ne'e uma ka. Mata ho di lenga. Rai. Kita kira. Teman ni jambu ras kami, jeng. Yo, jeng. Macan ho di lenga ake si nggomi. Kira kamu ni. Ira de bahasa Indo, Ruma mada, subhanallah. Jangan pernah lewat sini. Lapar nahu ke, lapar. Au ne'emu fu'u haju ke, lapar nahu tengah po ake uma ake ni. Au sanga si nggomi ti ntau monem. Mone mbaru tua sampe si to'im. Ana loa kabune, jeng. Ira. Pala rahamu hai le uma nahu babar pone cok. Padahal tas masaku nahu di balai rucak kai nggomi ja. Ida. Na wara-wara gelang emas raun si adoe. Tuh, tuh, huruf tuh, pasaka kani si lo. Nahu ke mune le dou uma nggomi si. Au ku nahu ne'e fu'u jambu ke rumah nggomi e ti wara ma lelo. Maringuku. Ija apa ni? Tahuru ba dou kamai. Be ake misa lona sabae wali ken. Ira Ruma e, kaim ra moda. Nahu ke ku ne'e dou ma nggomi ake na mai ne'e fu'u haju. Kaget Maimunah tadi tuh, kamu tuh. Betul bilang begitu tuh. Kecil saat Maimunah tuh anjing yang naik ini. Entar kena kayak pote. Ruma. Nah, luar pak begitu nampak. Nampak kiri. Oh, netin hoi. Subhanallah, mai ne'e fu'u haju akhir, woi. Ira de Ruma e, ti ba wara poda. Eh, jeng, jeng, buka ja pintu sekali ni. Dulu mau bahasa Mbojo, dok, kira jeng, jeng. Kani pu bahasa Mbojo de Ruma. Nang aku dikit apa kalau kalah pete. Gua mikir ambil manusia purba. Ya kena kacamata doho ke ede de. Aku gunan ake ke ake. Ake kegunana, ne pate. Ore keunggulan. Seandainya wara para duda-duda ma paling ore di dou e. Nah, rai kalau Muna tuh. Nih, lihat. Cos, bune si pahun tua pak itu. Udah huruf tuh, kenapa? Kenapa ketiga? Pakai huruf tuh. Nggomi ke, wara nuntu si ba da wara poda lenga barebo ke labo nggomi, ba da wara poda lenga barebo ke labo nggomi. Nahu ti made ta kede petere. Nggomi setiap au lampa si labo nahu bahasa Mbojo to'i pu. Ira, buka pintu. Panas nih, panas. Kecil lo ya adikku itu deh, panas, panas. Panas bune si pa nggomi de. Ira au ne'e fu'u jambu akang itu, subhanallah. Eh, jeng. Kenapa? Kenapa lampa ndede kaimu? Kira waktu pembakar tantun si Tina. Iya, mi ti bae lo seratu mi nahu. Ti bae rahina, ti bae tolu kain. Ira, made nggomi. Ti bae rahi, ti bae rahu ke nahu ke. Budi singgah here rahi dou pa rahi ndaiku. Ya, tapi zaman sekarang. Tongge huru ba dou e. Aku dusu mana maringu ku. Ta tahuru ba dou ke lampa. Apa kati? Ira Ruma e, ti wara poda si lenga nahu. Nggahi ku nahu ke ma ore rahi. Nuntu si ti wara urusan sia doho ore rahi nahu kone lima ini ku. Te pala pahu ja pahu irina re. Subhanallah. Mai-mai taji janga mi, ane sere nggende tempo janga re taji coba. Be ma ngau poda janga ndai dua ke, mai. Di sana bamre meka. Mai e. De. Oh, no, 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 no. De, ba au si dahu ke janga? Cila, cila kan de, ni, de jong, nggomi janga sama. De janga ringu poda, padahal da ngawa kone pere lengana ke re. Janga sama ringu labo ndai-ndaina. Janga au si mandede i. Mai ca dua, mai. Ca dua, ca dua. Putus kisah, wali mai, mai. Ain suru maju, maju. Ede ja pa re. Kok susu kahanu weki. Ca dua ma janga re. Au, ti, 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 pahu janga. Sama pa labo ndaim re. Ca, ca, taji duam re. Lao kalau sambele, karu pa re janga ko. Eh, anu, mas, kami di loro dou. Au kandede weki, kasedi ndede ra weki pahumu re, Ruma e. Irae. Au ku fikimu? Au ja pa ake ni, na ma mai lingi adeku da wara haba amaniaku La Mancene ake ni. Ulang si Maimunah ngadenga. Lingi adeku nahu ke. Iyo. Ku da wara haba la man. Na wara lao mena si, tidu wara kone haba. Au ndou re, au mbocu loko na, na lope sora weki, hido deka loko na. Pe, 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 tabe ari? Ndede ku sodi na, taji kahaba angi de, pape ipi hana. Irae, taho re. Eh. Aina nuntu taho, mada di ma viral kana ka dunia maya bahasia. Hai guys, mada viralkan bo ndou e. Aina, Maimunah e. Wara ku dou ke. Wunga deka wara ne'e de, na mai raka mada doho ke. Aina, Mai La Mancene de. Mada tek lolo ngarana. La Mancene de. Au wunga deka hido loko na, na mai kahaba angi de. Na wa'a poda ku loko na ndou de. Wunga deka da wara ne'e, mai kadeni weki wunga deka wara ne'e. Tapi contoh na ake. Am cau nuntu na karawa wa'una. Titip au sia ka ore losa. Sia ka wunga deka ore losa jago na ka, na ore piti na, ti ra ca'u na pata dou de, wunga deka tiwara piti na mai wa'a loko re. Ngaha di mangga, mbuto sara'a rau ngaha-ngaha sia re, au bahwa kamai ngahana aru manggo mirje. Irae, aina, aina, Jeng, aina, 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 Maimunah, aina, aina. Aina nuntu. To'a ma ku de prosen au ka, irae mai. Aina, aina, aina ma e. Nggomi doho ke tiwara podana si. Nahu ipi poda ku iha ade ka La Mancene de. Au buri si ngge'e, nahu di ma nyindir na pesangadi re, bahwa sia mai wa'a loko. Kone masalah janga pa ndou ka, nahu di ma nyindir na. Au mai wa'a loko na ara ake ke. Ndou de kabune weki na ndou aka, na koco'a ade poda ku ndou aka. Ngara La Mancene. Au mai wa'a ngahana ja janga ara uma ndai ke, wunga deka butuh ne, wunga deka da wara butuh ne, au bune mosu ra pula ku lao peso na weki na, tabe kombi lao kaina, wunga deka da wara, wunga deka wara ne'e nde. Maimunah is back, di manamu ariku? Kita pergi acara. Ndede doho ku nggahi na, papa ipi ana la, papa turu batu. Kate ja Maimunah ni. Cantik. Cantik. Sama aja nang, oh, domba ini. Kai ja pa tua makina. Ede, taho ese uma ede, masa nami doho ta awa re. Iyo, mai ra. Iyo, panas. Ih, pida hargai. Ai, jana raja kandede ni, subhanallah. Tiwara poda ni. Irae Ruma, sama poda pala. Sama poda pala nggomi, balik saya sete. Au si maksud Maimunah ne'e kamaja na Facebook e. De pahuna mada Maimunah terminal debu ni. Live di Facebook, pehe ngara nahu ma wa'a loko di mada, toba. Pahuna mada dan sama dou e. De pahuna te mai kena cemoti re, de kamade weki live Facebook. Toba. Lembo mena ade, Jeng, ya. Iyo, iyo, lembo ade. Iya, lembo ade wa'u. Iya. Irae, kone wara sedia na oi nono si. Hana jas, irae. Iya, si. Lao deka di uma nahu de, sedia nahu ke es campur wa'u na, roti bakar na, tiwali tu gorengan, es campur nggahi re upa mbee ku mbei nahu re. Ake si ja mai ndai re ara uma. Kone oi awa muja. Kone aser awan uma si. Irae, au mena si nuntu mu doho ke? Au mena si nuntu mu, Jeng? Tiwara nuntu ma au-au. Iyo. Mai ndai re ara uma, kone wara sedia na au-au. Lah, si giliran di uma nahu ka, bune hargai nahu raja. Maimunah udah tahu tuh, tamu adalah raja. Tapi lao sia ka sanai na si. Sia kone oi awa muja ni tahu kalau sare. Lagi nana minci kok oi awa muja ni, sa umpul sa kone mbei na e. Jangankan es, kone perasaan si. Tiwara, kombi ede La Mancene lah, jangankan pengaruh masih yakin. Udah telah ngaha ra, udah de ngaha ra bahara La Mancene jangan pokoknya. Ini tuh nama Aisyah. Guru batu poin api, kau co ade sadar kalau batu api atau aku nih. Eh, au si maksud nggomi kamemu nahu re? Itulah hafa nami mada doho. Eh, patah salah Mancene, taho kami aru mami au. Eh, kau teman kita. Eh, bapak tuh pertama kau kemarin ada curhat. Lah, tiwara poda si lengana. Mama. Lenga pa ndou ke. Eda ke huruf dong. Au, nahu ke. Haus Maimunah dari tadi tuh, tapi Maimunah tuh takut ungkapin haus tuh nih. Iyo, Jeng. Minum ta, iyo, nggomi lao deka ma lenga, sodi deka lenga. Orang hamu gitu sampe karena itu. Ede si dou ma ntau uma ke harus sodi nahu ke mango wo'o atau wati. Iyo, tiwara baru boros. Ngena ma halo sae ni. Maimunah is back. Jeng, wati mango wo'omu lo kombi. Lala, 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 peso, peso mena weki, peso mena weki. Tama, tama, care rona. Jeng ringu. Eh, mada sande, tiwara to manem ka lenga ra au ndede, tapi aku lupa tuh. Tiwara, aku lupa, Jeng. Itu tiwara kem ka lenga na ndou ede. Au, mada ne sok ni bahwa ne mango wo'o de nahu ke, darah berkurang, muka pucat akibat nggak minum. Dia nggak mau tanya-tanya Maimunah ni, mango wo'o apa gimana? Pahu coba tuh, ma sabae kapi, pak, kapi. Nggak pa da wara kone AC uma na re, irae. Ede taho, kayaknya, ede hari kaba nahu de. Pokoknya wi'i na kipas angin 75 ede si, kok pendek ne. Iyo, Jeng, nahu tiloa hina kipas angin. Au kere nahu, nahu foto-foto 100 kere edi nahu ke. Hina kipas angin sia. Iya. Hari, entahlah, mana tuh?